Daa ŋanta. I tee tiŋ ŋaŋ. Kpaarɔ din nyii yar u bonboorii. Waa yar na, ki bin yenn saan baa sanjikpiŋ, ki niib ŋmaat li paak, ki sanpaapo bonyuyukit baar dii. Ki leer nba baa tanpiiuk paak, laa pa gbenn yoo nba, ki li kpo, kimaan li ki laat meiuk baa tib-i. Ki leer baa kunkonii ni, ki kunkonii paak ki doo nann ki lɔkirib. Ki leer baa koorin ni, ki li kpaat ki nan bin, ki li kur kobuk kobuk. Chanbaa, bee ka tuu yiin barjokit yoo nba ki nibur be? Bi jii Yennu naan labaar nba be wonin ni na bannu ki turiwa. Binba biar na, li baa tib barjokite, li paak bi saa gorii ŋaan kan la, ki gbiint ŋaan kan bann li paaki. Mal jona paaki tee ne. Li bin na tee Yennu maame. Binba baa sanjouk ni na tee binba tuu gbiint, ŋaan narinbiiuk nba tan nyinn maan na bi para ni, biaŋinba ki bi kan la yaak ki teen yada ki tinni. Binba baa tanpiiuk paak na tee binba tuu gbat Yennu maan ki gaarir nan parpeenn, ŋaan bi ki mɔk jiina. Bi daa tuu teen yada waame, ŋaan bikin yoo-i ji kii baar, bi nba chaan. Binba baa kunkonii ni tee binba tuu gbat, ŋaan daamuk nan mɔkint nan durinya manu nyakin maan maŋ, ki bi lɔɔna kan mɔnn. Ŋaan ki binba baa koorin ni, ŋamm-ii tee binba gbia maan na ki diar nan sikin-n-mɔŋ nan mɔsɔku, ki dia kenken nan laa tan saa lo. Tiŋ ŋaŋ siar a tee be? Kunkonii ŋmutin le. Sun la nae ki Yiisa loon man tɔkin dinna ki la gbankur ki tan lon lɔɔna.